सवा लाई देना, राजा गैसवा लाई देना, झट बरबै पटबू तइबै पिया गैसवा लाई देना। पक्की महलिया में दियवा न बतिया, राजा बिजुलिया लाई देना, राजा बिजुलिया लाई देना, झट बरबै पटबू तइबै राजा बिजुलिया लाई देना। बतावा, आज के जमाने में केहू के घरे न लकड़ी पे खाना ना बनत। हमार बुढ़िया बुढ़ाइ गइल कि सठिया गइल। अउर का हाल चाल हो? अरे, एकदम चकाचक है। आपन बतावा, तू कैसे बाया? हमहू ठीक है, ठाक है। एकदम टनाटन बाया? हाँ, एकदम टनाटन, ऐसे जात रहे हैं। टनाटन देखा रहू के चाहिए। जात रहे तो हम कहे, तोहर सबका हाल चाल लेले चली। बहुत अच्छी बात बा, कम से कम यही बहाने आ त गइला कम से कम। हाँ, ऐसे तोहर सबका तो रोडवे पे घरवा हो। हाँ, रोडवा पे घरवा बा, आवा जा घर तोहरा बा, ई तो बतिया सही बा, जब मर्जी तब चली आवा। अरे, तई तोहार सबका प्यार दुलार बा। हाँ भाई, फिलहाल दुलार हइये, वही के चाही। देखा, हित नात न, अइले गइले रिश्ता बनला। तब उहे ना। नहीं, एक बात का, यो ही कह रहे, ऊ ना उठन तो हम कैसे जाई? अरे, तू अइला तो फलाने के बूढ़ा कहाँ है? हाँ, इन उधर हमार बूढ़ा टांग फैला के सुतल होइहैं, और का करिहैं, उन्हें का करे के बा? नंदिया? अरे भैया, ओकर हाल मत पूछा, होई ओही माई बिटिया होइहैं, नाहीं कतौ घूमत होई, उखिर हरी मरावत होई। कैसन हो, का कहलू? कहलिए, कतौ होइहैं सखी सहेलर किहाँ, और का कहब? हाँ, तो अपन का करी है, आजकल का कोनो काम धंधा तो हो ना। हाँ, काम धंधा नहीं, चार घर के पता तो करही के चाही कम से कम। चला हो, वही में सब बहन बिटिया बिगड़ जाई। नहीं, कम से कम इतना तो जरूर पता रहे कि मतलब चार घर के खबर आवत बा। नाहीं त कैसन गोहरी लेके बैठल हऊ? का बताई तोसे भैया। दूध खौलावे जात हऊ का? दूध खौलावे ना जात है। हाँ? दाल चावल खौलावे जात हइला। अरे का भल, दूधवा ना है, शायद लगत हो का तोहार भैंस? नाहीं, बकेना हो गइल है। बकेना हो गइल है? हाँ, ये समय बकेना के दूध तो मोटवार होई हो। हाँ, तो मोटवार होला तो में आधा पानी, आधा दूध डाल के बूढ़ा के चाहला, बूढ़ा के जबान चलाला बुढ़ाई में ना, का बताई। चल तू एक खोरी दही सही पियो तू। देखा भैया, एकर मलिकाना बूढ़ा के बा। हाँ। बूढ़ा बई, बाप रे बाप। उनका पादना भी हुतुर होला, दूध दही के बतिया छोड़ दा। ऐसा ना हो, देखा, हमरे पास ढेर टाइम ना हो सरहज, और आए हैं तहीं से भेंट घाट तोहसे हो ही गइल। तो खा चला, दाल चावल बनावत ही, खाओ के जाए आराम से। नाहीं, दाल चावल ना, कुछ पानी सानी पियावा, हम निकलब। चला, वो बूढ़ा बैठल है, चला बैठा, पानी पियावत है। चला, चला। चला, ठीक बा, चला, हम आवत हइला। आवा, लेले चली का? लेकिन हमार गैस खतम हो गइल बा, उपरी में बनावत ही, समय लगी, बैठा, खाओ के जाए। अरे, खाना के चक्कर जिन पड़ा, पानी दाना कराओ, हम निकलब। चला, तनी हम ठीक है। बहुत दूरे जाए के हो। ठीक है, चला, आवत है। कौनो दिन आइब ना। हाँ। तो कायदे से हाल चाल होई। हाँ, अस्थिर ले आए, 4 दिन दरिया के बैठल रहे। नहीं। 4 दिन अगर न रहा ना, तो कौन रिश्तेदारी? अरे, तू तो एकदम अपार हो गइल है तोहरे जैसे। हम ना कर 10 मिनट के आ गए तो जैसे 4 दिन के जैसे देखा, ई बात है, 4 घंटा रहबा, तनी हाल चाल होई। तोहार बतियो तो ओरात ना हो। बोला। हमार बतिया, जैसे अइबा 4 दिन रहबा, तो तनी चार घरे का हाल चाल लेबा, चार तो तोरे सुना पहले, सरहज बाई। हमार सुनबू? का? हमरे पास आज टाइम ना हो। अच्छा। हम ऐसे जात रहे तो 10 मिनट चली आए हैं। चल। ऐसन हमें तई जल्दी हो। अब कौनो दिन आइब ना, तो 10 दिन, 5 दिन, 4 दिन, 1 दिन, जौन कहबू तौन रुकब। चला, ठीक बाटे। ठीक हो? सही बात। अब एक गिलास पानी पियावा। चला, चला। हम निकलब। चला, ठीक है, बूढ़ा के लगवा चला, हम आवत है। हाँ, ठीक। हम चलत है। भगौती के लूटल। इहाँ एक दिन सब मेहमान कपारे का बोझ हो जाना। एक दिन के पौना, दूसरे दिन के ठेहुना, एक दिन के मेहमानी, दूसरे दिन के बेईमानी। ई फुकौना कहता आई तो 10 दिन रहब। आ तोके फुकलेस नाहीं त हाल बाया। जा, ओई बुढ़िया पानी दाना देई। चलत हिला अपन लिया के दाल चावल उसिन के धइ देबे, आ गैस फैस खतम हो गला। अब बुढ़िया लकड़ी बनवावत खाना। चलिन हैं दमादे के पानी देबे। वहू हमार सग दमाद ना, वो उनका देवरे के। हाँ, अपने के करता ना बा, चली उनके देवरे जे ठेवते करे तना। दू तीन घरे में बाइन, ई ना हो कि पानी दाना मनई के, कहाँ से आल ह, भूखा दुखा, तो पूछ लेइ कि का, बस खाली अपने अपने में मस्त बाइन। जा, तोहू सबका पाई गइलू सिधवा सास, तोरा सबका ठेकान लगना, तो लुक्की लगाई के छुआई देत, ठेकानो न लगत। हैं? अपने आप के बहुत विश्वास। का रे? का रे ए माई। कपरा पर आ जाता, आँख फूट गई, लउकत ना लउकत? का देखी? दीदी के देवरवा आल हन। दीदी के देवरवा आल ह? हाँ। कहाँ हन? ओही भौजी के लगवा फुसफास फुसफास करत हन। का वो आई के फुसफास ओकरे लगवा करत हन? आ का जानी माई, वही खूब बतियावत हन, खूब। भौजियो खूब हँस हँस के बतियावत बा, उनहू खूब हँस हँस के बतियावत बा। हाँ, एके बदे खलिहर होइ गइल होइहैं। हाँ, उनकर अब उनके बदे टाइम होई। यहाँ बिया उपार के आवत है, ना हो कि एक लोटा पानी तई दे दे, बुढ़िया जर के आइल। एके बदे दिमाग में आग, बुद्धि गोबर भरल बाटे। ई ना, देखो। चाहे दिन भर मरा, चाहे रात भर मरा। देखो तो मार फुसफास फुसफास होत बाटे। अरे का करी, फुसफस करी, बहुत करी, घरे के सिकाइत करी, हमार सिकाइत बतियाई, और का करी? का बतिया? नहीं, बिटिया के सिकाइत बतियाई, अउर का करी? अब खाए बनावे के होई त कहें कि हमरे बुखार आत बा, हमार मूड़ पिरात बा, गाड़ पिरात बा, ये कुल बहाना मरिहन, अब बतियावे में दुख ना। चल बतिया लेबे जो, तो सामान आई का? अरे हे माई, हुआ आवत हन रे। आवत हन, जो घरे में तई, हट। का भला आवत हन? हाँ, आवत हन, कपरा प चढ़ के रहबू, का करे? चल, अच्छा, हम जात। हाँ, जो हट हियाँ से। एक हरामी है फुकौना, आल वही लुतरी बतियावे बिटिया के हमरे। पालगी मावा। खुश रहा। अउर का हाल चाल बा? ठीक है बा। और तबियत उबियत ठीक हो? हाँ, ठीक बा। हमार बहिनी कैसे हो गए? अरे, तोहार बहिनी ठीक हईन। हाँ, बनवत बाइन, खात बाइन, आपन टहरत बाइन, घूमत बाइन। चल। शायद संडा फंडा लगावत हईन। हाँ, अब तू है सीजनिया। ऐसन मावा, यही कहीं जात रहे है। हाँ। त चली आए है 10 मिनट बदे, हमरे पास टाइम ना हो। आज के डेट में केके टाइम बाटे? और तोहार पतोहिया रहलिन है, पानी ओनी पियौलिन है। हमार पतोहिया खलिया रहला, कौन काम बा? दुई मुर्गी के बनाई लीन, खाई लीन, दिन भर उहे सुतल बाइन बेचारो कि जना तोहरे घरे में नाता हिता के पानी मिल जात बा, आ एक्खे तोहार बिटिया बा कि एक्के टांगे दौड़त बा इहाँ उहाँ। का करबा, उ पहिले से घोड़दौड़ हो, का करबा, पहिले से लागर हो। अच्छा, ए मावा। का हो? तनी हम चलब, हमार लेट होत हो। जा भैया, हाँ, ऐसा ही आज सबके है, ऐसे है, कहा चला, एक दिन आइब ना, त आइब त 2-4 घंटा रुकब। चला, ठीक हउआ। हाँ, त ये साइत हमरे पास टाइम ना हो। चला, ठीक हउआ। हाँ। और ठीक हऊ ना? हाँ, हम ठीक है, हमें कौनो दिक्कत ना है। पतोह तोहार बड़ी, तोहार बतुआ बतियावत रहल कि हमार मावा कितनी सही है, हमेशा हम सबके ध्यान रखैलीन। हम तो कहीं करो शिकायत बतियावत नहीं है। अरे ला, शिकायत का, बल्कुन तोरे पुजवा बिटियवा के कहा कि अरे उनहू ठीक हइन, बर्तन सर्तन माज देलिन, धोए देलिन, कय देलिन। हाँ, यह कुल बतियावत रहनी, और का यहाँ केहू केहू शिकायत बतियावत बा? चला ठीक है, बखान लुटलिन ना। हाँ, लुटलिन। अच्छा, चलती मावा। जा। हाँ, चलती, पालगी। खुश रहा, खुश रहा, जा। दहिजरू क नाती। बस, जब मुँह रही, तब मुँह उठाई के चल देइहैं। जैसे लगा कि इनकर बाप दरबार खोलले हो खजाना, चल देइहैं, छु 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 करत कहीं लूहकन का। ले आइलू नाय पनिया, चली देखी बहिनी, इन्हने पनिया देबे नाय कैलिन, का हम बताई। हाँ, इन्हने अपनहिं मगन रहलिन, का हम बताई। खाए पिए बदे दूध दही सब खाई, आ जांगर केहू के ना, सबके जांगर में आग लगल, घून लगल। एक बिटिया पलले, साँड़ी पलले, अपना बिना दूधे के रोटी ना उतरी। आ खाई लेइहैं चार ठे रोटी मसक के टोपे में सान के रख देइहैं, पहिले हुर लेइहैं, ओकरे बाद में तो काम करिहैं। इनके जेतना ना बुढ़िया ना खाली बिटिया क मन बढ़ावत है। दुनिया कहला कि धन के बढ़ब ठीक ह, मन के बढ़ब ना ठीक ह। हमार बुढ़िया के अइसन ना पहिले बिटिया के मन बढ़ावत। अरे ऐसन का हऊ, ऐसन का दूजा है, ऐसन का शरीर है, कम से कम कुछ त काम करा। हम अकेला कहाँ करी? घरे में करब त घरे में होई, बहरे करब त बहरे के होई। हम पागल इनके समझ में आवत है। इन्हने मतारी बिटिया नेकुरा चना चबवा देले हइन। फेर ससुरे में सोचले चलब हो, हमरो एक ननद है, एक सास है, आदमी है, सुख क रोटी खाब, यहाँ सुख के दुख क रोटी खात हइला खाली। का बरबरात हऊ? काहे ना बरबराई? हाँ? का बरबरात हऊ? का बरबरात कोई बताओ? काम में कसाला होत ह, दही तू जमावत हऊ, दूध तू मारत हऊ, घिऊ तू रखत हऊ, मलिकाना तू लेहे हऊ, त करबू ना त के करी? बकिया सब पुरुआ पछुआ के हवा पियत ह। बिना दूधे के तोहू के ना उतरी, बिना दूधे के तोरे बिटियो के ना उतरी, बिना दही के ना चली। अरे पानिये नाई के तो देलू, और जौन पेवरा चुराई के तू धई लेबू, आ पानी नाई के धई देबू कि आवा खा जे जेके ले ओकर। भगवान के डराई तू, भगवान के लजाई तू, का तू अपजस लगावत बाऊ? हाँ, तोह सब अपजस लगावत बा। शरम ना लगत है कहे में? ई बतावा अम्मा, तहार बिटिया ऐसन का एक खड़वा ना उसका सकत है, कुछ काम ना कर सकत हउवे? ना, हमार बिटिया ना करी। का बाँस चीरै बदे बिटिया पैदा कैले हऊ? बस वही मान ला, हमार बिटिया ना करी। हाँ, वही से तो जैसे जना तो साँड़ी पालत हऊ। तोहार बिटिया नौकर ना हो तोहार। तो हम्मे नौकर लेके आइल हऊ ना। हाँ, तोहार हो, तू अपन करा। सही कहलू, हमार ह तो खा सब काहे है, मत केउ खा ना। का करी? हाँ। खाई ना, पेटवा धई दे कता। पेटवा धई नाहीं, हमहू केहू घरे क बिटिया हईला, हाँ। हमहू केहू घरे क बहिन हईला। तब उहे सिखले हऊ कि चला घरे क पूरा भेद, पूरा जवन राज रहे, जवन कुल ऊ रहे, चला सिकाइत रोवा। कैसे सिकाइत रोली है? कवन फुकौना, कवन रंडी कहले सर जाइए बा कि हम सिकाइत रोली है? तनी जेकरे मुँह प कहले हो, तू ओके कर, त मारा दू थप्पड़। आवा त जी, हमरा कहा ना कि हम केकर सिकाइत बतियौले आई। अरे, कहल ह, दाई जाने आपन नाईं, जे जवन करतब करला, उहे करतब याद रहला। अच्छा। ये करतब हम कैले आइला। कुल आला ना, ओकर सिकाइत ना बतियौलू देवरवा से? अरे, ए बूढ़ा, हाँ, तो अगर सरम लगा के चाही, ए उमर में तू का झूठ बोलत बा, हम काहे सिकाइत बतियाव जा? अरे, हमरा पता वही एक हमार ननद ह, अगर कौनो बात कहब, त वो ननदिया क हमार हल्लुक होई आई, हमरे कपरवा पे उहो बोझ पड़ी। यही के मारे हम ना अपने ननद क कबो सिकाइत ना बतियाइला, ना अपने सास के। बड़ी बात भाई। और का? हम ई ना, जेकर घर बसावा के ना कि हम केहू घर उजाड़ देला। हम सोचिला सबके बहिन बिटियाइन एक मुट्ठी धूर डाल के तोप दा, केहू क उधरियाइला नाहीं। बड़ी मेहरबानी, कोई ना देत हऊ, बड़ा इलाका जीत लेत हऊ। जा। अरे कोई नैबू, कम पानी से कम नैबू, एक कुकर बू। बिटिया है, तो इसका दे तू बहिनी और हवा उसका। जइबू पगड़ी बांध के, भतरा घर में जइया त चला, जब जाई त आई बियाह शादी, अबहीं ना करे के हो। दुपहरिया, तिजहरिया जा जा के गली गली घूमत हो, कौनो भैया ऊंच नीच गोड़ हो जाई ना, त नकिया ना देखाइबू, नकिया कट जाई। अरे, तो हमार बिटिया पागल ना हो कि नीच ऊंच गोड़ डाल दे। चला, समा बताई। हाँ। चला, समा बताई। तू भौजाई ऐसे जरलिन, जिंदगी भर जरते कहाइन। चला, ठीक हो, भौजाई अच्छाई के लिए कहली ना, तो मतारी के इतना बड़ा बुरा लगला। पागल ना हो कि पढ़ी लिखी बा, संस्कारी वाली बा कि लेके जाई, खाले ऊंचे नाई दे। पागल तो हम हई, तू आपन के घरे बचावा, तू आपन गोड़ ऊंच खाल से बचावा। तो बचौला है, बचौली ना तो तोरे घरे अइली कैसे? हाँ, तू बचाए रहा। चला, जाए दे। हमरे क जाए दे। जाई त हम देख लेब। ठीक है अम्मा, कौनो दिन रोइबू। हाँ, चला, ना रोवल रोलू दे। तो तू कहलू का? तोहे ना कहब, तू आवा हमार आँस पोछ द। नहीं, हम काहे आँस पोछे? तोर पोछोइया क कमी बा? हाँ, तोहे ना कहब। हाँ, चला, ठीक है, जा। हम जाबे करब, तब का तोहे बोलावत हई का? तू तो हरदम आ रही त उठाए रहलू, कड़ कड़ कड़, तू कहाँ कर दे। उठौलू? तू तो जैसे ना हऊ टेढ़की बिछिया, आउ टप से टपक लेबू। हाँ, ऐसन में तो कहू। ओसे तो कमाई है। चला, कहला तो जैसे माई वैसे धिया। पता नहीं कहाँ ऐसन बैठावल रहलू। जैसे माई वैसे धिया, जैसे काकर वैसे बिया। जैसन कहतू वैसन ना पइबू। आज ना काल ना पछतइबू। जवन सोचल रहू ना कि हमार बिटिया बहुत दूध क धोवल ह, कौनो दिन तोरे आगे न उतरल त तू कहलू का? हमहू देखत हई रात रात भर फुसुर फुसुर बतियावत रजाई में घुस घुस के, कुल जानत हईला। बतावा, एक जनी आई थोड़ा पानी करे में जर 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 कइले हन कि का हमही खात बाई, हमही पियत बाई। एक ठे माई हमरे बाइन, मजाल ना हो कि तनी छुट्टा बर्तन धोए दे, या चूल सही दे, बर्तन माज दे, एको हाथे नाई लागत। घरे घरे छुछुअइहैं, चार बात सुनी हम। हैं? एराउ कैसे कतो लगत बजत कई धाई खटाई दे, कि गिर जाता डरियो ना, नहीं लेके जरा। का बरबरात है माई? तोरे हाथे एको बड़ बर्तन ना लागत, कउनो काम नाहीं लागत। ई ना, हमार उमर खेलै खाए के ह कि हमार बर्तन माजे के हउवे। हाँ, चार बात हमेशा हम सुनल करी और तोहरे खातिर। का चार बात सुनत हऊ? तू बर्तन माज ला, बटोर झाड़ ला, गोबर हिला उठाई ला, त कुछ ओकर सुतार रहे त हमें न सुनावे ना। अरे माजत हईन त माजे दो ना, हम का कर माजी? हाँ, माजे द, चार बात हमेशा सुने के पड़ेला कि नहीं? का सुनत हऊ? अरे, जे बिटिया के मन बढ़ावत हऊ, घरे घरे छुछुआत हऊ गए। केकरे घरे गए छुछुआ, बतैबू? आ, ऊंचे नीचे कनी का गोड़ जाई, त समझ में आई, एक दिन भोगबू। ऊंचे खाले गोड़ जाई, ऐसे कहाँ? कैसन होला ऊंचे खाले? मतलब कि केहू के लगे, मतलब गइलू, केहू से प्यार मोहब्बत कइलू, केहू के लगे सुतलू, ओके कह जाला ऊंचे खाले गोड़। अच्छा, हाँ। या कुल चार बात सुनावत है, त का करे, त छुकावे वाला काम करे ले। हम कहते, "ते गोबर उठा ले, बर्तन माज ले, नाही काम हो अपने घर में, तो सुत।" अरे भाई, अब सखी सहेला रहन, सखी सहेलन के लगे न जा त का करी, चली? सखी सहेला। घरे में तो जा पागल बनी। सखी सहेला से मांग ला, खा ला, चार बात हम तोरे से खातिर ताना मेहना सुनीला। ताना मेहना सुनत हईन। अरे सखी सहेला रहन, चार बात बतियैलिन, आ ओहर चार लड़किन के बात सुने, ओहर चार लड़किन के बात सुने। नाही तो अब तू उनकर बर्तन माज, सबेरे पहर बर्तन माजल कर। ना माजब हम बर्तन। त ना माजबू त हम घसा तोरे खातिर हम ना सुने जाब। काहे, बता ना? देत हई। ई ना के देत ह धक्कवा? जे करी त कहबा करी ने। हाँ, उहे भौजी देत है ना, और तोके देई ने। और के बा कहे वाला? हाँ। तब कहते तू करत काहे? दुलहिन वाला ही करा? नहीं, दुलहिन वाला ही नहीं। आज के अइला, काल के चल जाब अपने घरे दुआरे। आ एना कदा करन। करा। जा तू अपन काम करा। हम तो जाबा करब, लेकिन ओना समझा ला कि हमरे बीच में बोला जिन। तो तू अपने मन करबू का? ओन अपने मन का हईन। और तो दीदी के देवर आल तो ओसे फुसुर फुसुर बतिया, उहे कुछ सिखली ने का, उहे सिखाए रहल का? गइल। दीदी के देवर आल रहल, का जानी गलत बोलिन कि सही बोलिन, अब उनकर नेत धर्म जाना है, ओन जाना है, हम का जानी। हाँ। जौन बीत गल, बीत गल, जौन आगे आल ओके करा। जाए के कोयन नाई जा, नाई तो तोहई एक आध बेला का कोयन नाई नाए सकतू, गोबर ना उठाए सकतू, उही के नाई बाए हो का? का रे माई, हम तोर दुलारे खाई, त हम तोर कोवर ना आवे दिखाई। बात तो सही है, जौन दुलारे तोरा तो सोने कुदार माटी गोड़ी। तब राहे त करे के, तब वो सूता चला, का करे के बा? तब लेकिन का? केहू घरे जाऊ जी। नाई देख माई, हमार आदत, हाँ, हमार सखी सहेला रहे ना, हम अपने सखी सहेलन के लगे जाब त जाब। चार बात हमेशा जब देखा तब जरजराइते बाइन, तोरे खातिर हमहू दुश्मन बनल बाई। चला हम चलत हई ना, हाँ, हम चलत, जा। हमरा भूख लगल ह। जा तई पियाज लहसुन काटे रहा, हमहू खाबे तनी आज नून तेल पियाज रोटी, हमहू टेंशन के मारी सवेरे नाई खवाल, आ वो सोचे चलत हई खाब, कोई ना आवत है दूध दही नहीं आलन, ऊ गुस्सा में नाई खाए। डरिया ना चली हमहू, ना तेनका सबका जरन में हमहू मर जाबे। है ना, चल ठीक है बुढ़िया, बढ़ा ले बिटिया का मन, न एक दिन रोलू, न एक दिन रोलू, त कहलू का? आ तोके रोले अइसन रोबू कि केहू आँस पोछा वाला न मिली। हमनो का मतारी रहनी, का रे कहाँ जात है दुपहरिया में? भौजाई के सामने हमने के चाँप चढ़ौले रहे। भौजाई के साथे साथे चलो, एक बर्तन माजे, खाना बनाई, झाड़ू मारी, गोबर फेंकी, पानी नाई, कुल करी। हमने के मतारी हमने के चाँप चढ़ा, हमार बूढ़ा बिटिया के मन बड़ा बढ़ा ले, चला ठीक है बा, जैसन करबू वैसन पैबू, जे जवन बोला उह काटला। ए भौजी रे। का भला गे नहीं या घर घूम, आगुल बहन घूम के, अरे केके बाप घर रे। न पलू है। हमसे बैठात ना। कैसन नहीं, जैसे जनात कि रे 9 महीना का ह, का ऐसन लगत ह? ए भौजी, पता नहीं काहे हमार ना मीठा मीठ पेट पिरात ह। पेट पिरात ह? काहे कुछ कैले हऊ, कहाँ पेट पिरात ह? होए क्या का? जैसे जनात कि कोई है? कैसे तोर पेटवा ऊँच लगत ह? ए भौजी, का बताई तोसे हम? का भल बतावा, का भल बेटी, कुछ गलती भला का? हाँ भौजी, हम गलती कर देले। कौन सी गलती कैलू, बतैबू? हमें ना, हमरे पेटे में लड़का होए के है। आय हो माई की, कोई बनी शादी न बियाह, तो केकर लड़का होए के हउवे, केकर फुला लेहलू? आय, नकिया कटवा देलू बूढ़ा का? ठीक है। आवा बूढ़ा, अब बतियावा। ई बतावा पहिले, कैसे अब कहाँ मुँहवा दिखाइया तार माई? केकर ह, कौने कह? भौजी, हम मने करत रहे, मने करत रहे, कहा न, कहा कि नाही नाही, तनी से रुक जा, तनी से रुक, कुछ न होई, कुछ न होई, और तनी तनी कह के हमें पूरा कै देहना। अरे हमरी माई, पूरा नकिया कटवा देला, रुक ला, बोलावत हईला। ए अम्मा, आवा कह दे तो अब नानी बने वाला हऊ, ले जा खेलावा अब। ए अम्मा। का हो? हई देखा पूजा के, तू नानी बने वाली हो। का? तू नानी बने वाले हऊ। हम मामी, सेठौरा का, छवानी का इंतजाम कर। का बोलत हई, धीरे रे? धीरे बोल भौजी। हट। काहे धीरे धीरे बोली? हे, पूछा तू ना मेरे बिटिया से पूछा। बोलत है, तय कायदे से बोलल कर। हया, हया, तोर बिटिया के लड़का होए के, कहतन कि का करी, जौन के होवा के उ भाग गए। पागल भइल हो, भीती होए, पाछे का भाई, बियाह ना करे तो लड़का हो जाई? पागल। बोल तू काहे ना हो? हाँ रे माई, गलती कर देले। का? गलती कर देले है। अब समझ में आई। हम नाही नाही करत रहे, ओन कहा कि तनी से और तनी से और तनी से करत करत हमें पूरा कै देना। का तैसे तैसे? तब अरे, जाए दे तू, एकर बतिया देख, एकर लाज ना लगत, हमरे लाज लगत है एकर बात सुने में। ई बेशरम है ना। हमार पेट मीठा मीठ पिरात है, हमरे जैसे जनाता उल्टी सुल्टी होत बा। ए अम्मा, सुना, एकर पेटे में लइका ले जाके चोरी से मतलब गिरवा फिरवा के एकर शादी बियाह करके हटावा, नहीं कितना दिन रखबू अपने किए? चल ले, चल राण, चल। कह दे ना, एकर उधर फेंक दे नदिया में ले जाके, हर जगह के नाक कटा देलेस। चल, उठ। जो रे, जो, जो। चल। उठ। जो, यहाँ के अरे माई, ना उठाओ। अइसन मुँह देखा, मर जाइते चुरुवा पानी में मुँह दरेर के। अरे राण, का मने एकदम चौपट कर दी राण। हाँ? हाँ, बहुत तो भी काद रहे तब तो लगलू। चलो माई, उठ। अरे हमार बिटिया तो ना ऐसा ना। राण हो जाई है। पढ़ी लिखी रहल ना, अब पढ़ी लिखी रहल। अरे माई, मार दे, मार दे। पढ़ी लिखी रहल राण, नाक कटा देले। हाँ? पढ़ी लिखी रहू ना, कहलू कि ऐसा अरे माई, मार दे। तैसा, ऐसा तैसा जिन समझू ना। हाँ, ले। हाँ? को राण? हमर से तो हमहू मारी, हमहू मारी, हर जगह। तो कहलू कि हमारे दिमाग बहुत बतावा हो गया। दा जरूर नातिक तो मने कर। भतारे के जो तो काली का है ना, हम भतार खोज देलई तोके बूट ठेल। जरूर नातिक मने करे, कुछ जिन करा, कुछ जिन करा। तनी तनी कह के हमें ढेर काम कै देहना। अब त हम फूल ही गए, अब हम कौनो अच्छा, ये डरवा देख ना। अरे भौजी, बता रहे, अरे, अरे भौजी, अरे। बताओ कि सहु न लाज ना एकरे लगा ना लाज कहते लगा ना था। लाज था, केकरे आगे का कहत हई हम? वही तो कहत है। केकरे लाज ना लागत, का कहत हई हम? यहाँ अपने आदमी क बात बताओ, हम समझ जाए। ये मलिक हट, चल। हट, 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 जल्दी मर जाबे, हट। ले जाबू कि हमही लेके जाई? जा लेके, हम ना जाबे। चल, रखवा के ले। चल, हर जीवा, चल, चल आओ, चल। राड़ू ये ना, मलिन एकदम सर था, मैं तका था ना कि मारी खिलरा ना फाटी जा राड़ू। आय, थोड़ा ज्यादा चौपट आइ गया, जब दिमाग दे रड़वा कि कहीं घरे काम करत, कहे कि अरे भौजी करत ह ना, भौजी करत ह ना, घरवा में का करिहैं? रात जब घरवा में रहते रहते राड़ू। ए अम्मा। का भल हो? डॉक्टर जवाब दे देले। का कहलेस? कहलेस ना कि अइसन एतना दिन क लड़का ना गिरेला, उनके सतवां महीना लगल। अरे मोरे बापाई। कहता इतना दिन का लड़का ना गिरेला, अइसन अब ले जा हुआ बा। हम का करब? बतावा, कहाँ लेके कहाँ डोलिहें, कहाँ रहिहें, बतावा। ए अम्मा, हमरे सरम लगत हउवे केकरो सामने पड़े में। बतावा, ई डोलिहें तो गाँव पुर का कही? वही बात है, कहाँ एके रखबू? धोती कपड़ा के बक्सा में बंद करके धर देब। ए, जो घर में, उठ। उठ यहाँ से, घर में जो। माई, अब का करब हम? का करबी? मर। मर जो, मर जो। गोबर पानी मुँह दरेर के। जो मर जो। जो। जो तो फिर, जो मर जो। ई वही की बानी, का जाने काहे के मर गई, जो। का कहल जाई? कमा शादी बियाह वाला के लगा जाई तो। हाँ? अरे, ई करमवा करे के पहले सोचलू नाहीं कि कौन करम अब करत हई? भौजी, ए भौजी, दीदी के देवरवा के लगा देतू कहीं ने। हम एमन कमन पढ़ाई दे अरे बेशर्मी, तोरे लाज ना लगत है रे? केहू के निर्दोष आदमी के लगा देबी? आय? कौने कौने से गइली उ घूम के जैसे अइली, तो करे के सब। बम्बैया गल तो ओही संगवा बम्बैया चल गई का होती। कहा ना, जौने करे लोग के सथवा चल जो। हाँ, जो। कहाँ गल फुकौना? हमार नंबर ब्लॉक कर देले, अब फोन ना उठावत ह माई के। जो हट जा, आँखी सामने से, मार दे, कोई गोड़ हाथ टूट गई है। खाली मालूम हो, खाली खेला ना मेहरारू के माई, हम तो, हमरे डोल ना जात ह। मर जातू, मरू जातू, तब तोहर बन जात है। ए अम्मा, बहुत टेंशन है, ऐसे हम जाति नहा के तैसे दवाई खा के सुतब। जा। ठीक है? माई, हमसे डोल ना। जो उठ के जो घर में, हट जो, हट जो, केहू आई तो का कही, उठ जो, उठ, उठ, हम मार देब बाबा। माई है ना, कसाई है। हाँ, का जान। कसाई है, कसाई है राड़ो, कसाई हो तार बू, फक चो दने, राड़ो कसाई बनाइल हो, राड़ो, मरलू एकदम नाक कटाई हमारे, मुँहे करिखा पोत देलू। बतावा, हम जौने रास्ते जाइला, सब मार हमार ऊ करे, अब कवन मुँह लेके हम जाब वहाँ, राड़ो? हर गुस्सैया मरे, तोहार ना मउत हो, तो है जा तावड़ आवत, मर जातू राड़ो। अरे, पा लगी मामा। खुश रहा भैया। अउर बतावा, का हाल चाल बा? कुल ठीक हउआ हाल चाल। का? बड़ा उदास का हो? की? हैं? तबीयत नाहीं सही चलत बा हो। का भयल हो? कुछ ना, ये बुखार जर आवत बा। हाँ, त अरे दवाई सुई ले ला। लेले है, बस गए पानी चढ़ल एक बोतल, उहे आए। अउर घरे सब कुशल मंगल हव ना? हाँ, कुशल मंगल सब हव। अच्छा, कहाँ हो, तोहार पतोहिया ना देखात है? घरवा में होई कुछ करत। कहले रहलिन कि आया, एक आध दू दिन रहा, तब हम कहे भाई अब ऐसा ही काम धंधा ना हौ घरे। त हम सोचे चली टहर घूमि आई। देखा पतोहिया घरवा में होई, बोलाई, पानी उनी लेके आई। चला ओहरा तोहूँ, चलतू का ना ओहरा पानी दाना कइ ले। चला। हाँ। और अब दोपहरिया में कुछ सूतल होइहैं। चला तो अब सूतल तो होइहैं। दोपहरिया में चला तो जूड़ होए देवा, ता चला। अरे होता। आजकल दुपहरिया देखात ह? आदमी अपन काम धंधा जे करे वाला ह करत ह कि तोहरी के नाहीं। दुपहरिया तोहूँ बगैचा अगोरत बाऊ। चला अच्छा, चला तो हम पानी, चला, पानी, चला पानी अरहा लाना घामे में से पियावा। हाँ, चला, आवा। बतावा, कहाँ मुँह देखाई? आज के बुढ़िया बा, काल के बुढ़िया ना रही। दुनिया ताना मेहना मारी कि तोर नंदिया अइसे करके गइल, तोर नंदिया कुंवारे में लड़का होवा के गइल। एतना बेइज्जती होई, का हम बताई? न मरत बनत ह, न जियत बनत ह। डॉक्टरी में गइली, कुल नर्स दाई कुल मुँह निहारत रहनी कि अब कुंवारा में सरवा कवन जवाब देई, कवन न जवाब देई। सरवा के अइसन नहीं, घरे माई बाबू लिया के शादी बियाह कर दें कि कुल करेक्टर हीन बाइन एकदम से। का हम बताई? अरे माई रे, बैठात ना ह भौजी। ए बहिनी, तू हमरे लगे त मत आ पड़तू त बड़ा नीक करतू, का से बहुत तोसे ना हमार आत्मा दुखी था रनिया। ए भौजी, अब त हम गलती कर देली भौजी, अब का होई? इहे गलतिया तोहसे भल त महीना 2 महीना क रहल तब बता देलो तू, अरे हम दवाई देवा देलो, सफइया करवा देलो, कुछ भी करवा देलो। अब बतावा, हम तोके कहाँ लेके खड़ा होई? देश दुनिया मेहना मारी। आज बुढ़िया ह, काल के बुढ़िया न रही, सब कही तोहर नंदिया कुंवारे में लड़का होवा के, केकरे लगे हम बियहे जाब? कि वहाँ ओने देश परदेश में लड़का खोजे जाब, तोही बतावा। अब त बूढ़ा एकदम जैसे जनात ह कि उनका रक्का भक्का हेरायल बाटे। अब बतावा, तोहार भैया सुनिहें त हम कवन जवाब देब तोरे भैया से? कहिहें का रे यही रहली हरामखोरवा, इहे त देखली ह। बतावा, हमके त बार बार फोन करते हैं, पुजवा के ध्यान दे, पुजवा के ध्यान दे, इहे पुजवा के हम ध्यान देली है। पुजवा के कह दे कि तोहार बहिनिया नाक कटा देले, कहिहें त कहाँ रहली हरामखोरवा? कवन जवाब देब तोरे भैया के? बतावा, पहिले नंबर त हमही के उ गारी देइहें, हमही के न जिए देइहें। हम ई कइसे कहब कि तोहार माई मन बढ़ौले हइन? काहे से उ अपने माई क बात मनिहें नाहीं कि हमार माई मन बढ़ौले ह। अरे, कइसन यहाँ तू सब बइठल ह हो? ओइसही बैठल बाई भैया। का भयल? का बताई? का ना भल, बस ई बतावा। अरे, हमरे लायक ना सुने लायक हौ का? अब घरे के हित नात बाया, काहे ना सुने लायक बाया, लेकिन का बताई, एकरो मने से वो ननद हल्लुक हो जाई। सड़ुआइन, तू तो एकदम चिकनाइल जात हौ हो। ते अब न चिकनइहें तो कहिया चिकनइहें भैया? का खात हो आजकल? कैसन बोलत डोलत ना हौ? का बोली जीजा, हमार हालत खराब बा। का भयल, बतइबू? का बताई? ना हो चाहे तवन। अरे सड़ुआइन ना बतियावत हन तो सरहज तोही बतावा। भैया का बताई, न हमरे कहत लाज, न तोहर लोगन के इनके सुनत लाज। अइसन ई करतब कइ देले हइन ना कि हमसे कहूँ कहु ना जात हउवे। कौने मुँहे कही, इनके वजह से अरे वो आए, अब बूढ़ा मिलल हइनी, देखइत ह, बूढ़ो मुँह बनाए के बैठल बाइन। ऊ तो पता नहीं कैसे ऊ जियत है, ई तोहू मुँह बनाए के बैठल बाऊ। का बतिया? अब बतावा, हमरे लायक होई भाई, हम करबे करब। अच्छा, ई बतावा। हाँ। एतना बड़ा एक गलती काम कइले हैं तो के, ई? और का? का कइले हैन गलती? का बताई भैया, इनके पेटी में चोरी के लड़का। अरे मोरे बप्पा रे! वहू गैलरी ओहो, ई बतावा, कैसे तोहरे लाज शरम ना लगल? हैं? केकर हव, कौनो गाँवे पुर का हव कि कौनो रिश्तेदारी का हव? का जानी कौने से प्यार मोहब्बत कैले रहनी, वो गाँव का रहल। त कहले, जब इनके पेटे में लड़का त भाग गल बम्बई। कहले कि हम तोहे ना जानीला। अब हम चली के नहीं जानता। बतावा, ई कितनी बदनामी का हम गयल ना होत, बस हम मिठाई के लालच चलि गए हैं। चला ठीक है, मिठाई के लालच चल गई, बढ़िया हुआ, लेकिन एहू हेदखा, इनके मालूम, अब हम कौने केस मुकदमा करे जाब, कहाँ जाए जाब, ई कुल बेइज्जती होई। हेदखा, हल्ला जिन करा, अब इनकर कत्तो देख ताक के बियाह शादी कइ दे। के कहाँ करी? के करी? बलकुन पेटे में लड़का, के करी? केकरे दुआरे जाब कि हमरे ननद के लड़का होए के हौ? अब का बताई? अच्छा, एक्खे बात कहीं, बुरा त न मनबा सभे? नाहीं, बुरा न मानब। अगर भाई कहा लायक, करा लायक रही, त जरूर करब। बलकुन ऐसन मरी जाए। ऐसन हो, इनकर बियाह तू हमरे संगे कइ दे। का कहत है भइया? हाँ। का मजाक उड़ावत बाया? हम कह देब, हम कह देब कि हमार लड़का हो। सही कहत है। हम आवत जात रहे, हमार हौ, हम इनसे बियाह करे है। भाई, तोहरे घरे के इज्जत, हमरे घरे के इज्जत बच जाए, त एसे बड़ा कौन काम हो? ऊ ननद न हल्लुक होई त जौन तार भौजाई। अरे, क्यों न जानी? हम अपने भौजी के जनाई न देब। तो ठीक है, बोलाई। हम तोरे ननद का देवर हई। अपने अम्मा से बोलाई, यही लगले तब कर ला। अपने अम्मा के बोलावा, अब खड़ा होवा। खड़ा हो जा त। अरे बप्पा रे बप्पा। अम्मा। तबे तो देखा थी माओ ऐसा ठाकुर रिया के बैठल बाई। जेकर लड़की क एक गलत कदम उठा लू, कौन का हो? नीचे ना मुड़ी हो जाए। अरे। ए मावा। का हो? अइसन हव, देखा भाई, हम त बात कुल जान गए तोहरे घरे का। और तोहरे बिटिया में अइसन अइसन कला कैले बा। और हम एक बात कहे तोहरे पतोहू से। का? कि अगर न बुरा माना तो हमरे संगे इनकर बियाह कइ दे। चला भैया, केहू तो पूछले। और हम कह देब कि हम ही आवत जात रहे, हमारे जलमन इनके पेटे में हो। तब तक कुल बतिये बनल रह जाई। हम कुल बना लेब। बतिये बनल रही, हाँ। तोहरे घर के इज्जत संभाल लेत है। तोहरे घरे के इज्जत हम बचाए लेब। चला बढ़िया हो। और लेकिन एक चीज इहो हो, इन जिन कहू कि जेसे हम प्यार मोहब्बत करे हई, तो हम वही के याद में रोई, गाई, बात सही है। खाना न खाई। हाँ। उनके हम ना रोई। हाँ। उनके भूलना पड़ी। तोहार धोखा दे के गल हो, लेकिन हम तोहार मान सम्मान करब, लड़की लड़का हो जइहें, हमरी के यहाँ रहे। तोहार सगे बहिन हमरी के यहाँ हइये हो। त यही लगले कर। अरे, यही लगले कइ ले। ले आई चुनरी उनरी माला वाला। बिल्कुल ले आवा। ले आई अम्मा, तू राजी हऊ? जा, लग रे। अब ये से बढ़िया तार इज्जत ना बची। सामने से हटाई। समझ, तार तोपला इज्जत रह जाई। अरे, तू लेके आवा, हम तुरंत करब। हम लेके आवत हईला। हाँ, तुरंत करब हो। अम्मा, लेके आवत है। एके आँख के सामने से बहुत जल्दी हटावा यहाँ से। अरे मावा, अच्छा ई बतावा, तोहें डांट के रखे के चाही, सियान बिटिया हो। अरे, ई हमें सिखावत रहल है। सिखावत रहल त तोके डांटे के ना तोहें? वो हमें जब कही त कहे कि तय का जनबी, भौजी घर में अकेला खाना ना बनाई, भौजी हई ना करी। इहे देखा, एमन गलती मतारी के होले। मतारिन के चाही कि कहाँ घूमत है हमार बिटिया, कहाँ जात बा। अरे, दूसरे घरे के बिटिया लिया के ओकरे ऊपर शासन चलावत हउ, और तू अपने बिटिया के शासन में ना रखत हउ। तो उहे आज इनसे भोगे। आज ऐसन गलती ना कैले होतू तो ऐसन काहे होत? तब? ले अम्मा। हैं? चला ठीक हो। भैया। दे दे, ओढ़ावा। चला ओढ़ा दे, फिर माला पहना दे। ओढ़ावा, आशीर्वाद दे। और ई बात केहू से कहू जिन। अरे पागल भैया। तोरे घरे के इज्जत हम बचा लेत हई, तो हमरो मान सम्मान तू रखू। चला, ठीक है। ई जिन कहा कि हम यार बियाह करके लेके जाए और वहाँ चल जाए बम्बई ओकरे संगे। नहीं। अब अगर कुछ भी गए ना, वो पहली बार मोबाइल मत दे, हम कह देते ला। चला, हम मोबाइल देबे न करब। हाँ। अरे भैया, हम मिठाई के लालच ना गलो, तो हमरा कुछ भइबा ना करे। मिठाई के लालच। चला, ठीक हो। पहले इनके जा, भौजाई के गोड़ धरा, अपने माई के गोड़ धरा। माई के गोड़ धरा पहले। बहुत करम बढ़िया ना करे, लेकिन चला जा, का गोड़ धरा सब, चला। बड़ा नगद कह के घरे जा, खुश रहा भैया तू। देखा, हम इन्हें मारा पीटब चाहे जौन करब। नहीं, हम का पकड़े, तू हाँ, कुछ ना कहब। कौनो शिकायत तोहरी के न करे अरे, हम जानत है, भोग चुकल है। और तू अमेरिका ज्यादा फोन में बतियाऊ जिन, मतारी ही बिटिया के घर बिगाड़े ले। अरे, हम कभी बातें ना करब, तू फोन के चक्कर में है। ठीक हो? और चला। बस खाली दुआरे से तू हटावा ले जा। हम जात है ये भौजी। चला ठीक है भैया, जा। हाँ। लेकिन इन्हें जैसे हो सके वैसे तू रखा, हमने कौनो दिक्कत ना। ठीक हो, ठीक हो। होने से बात करबे न करब, अब बात करे कहत होगा। देख ले अम्मा, अगर ई लड़का न खड़ा, तोरे घरे के इज्जत चल जात, चाहे उ मार के रखिहें, चाहे गरिया के रखिहें, और तू बोला मत जाए, काहे से तोही बिटिया बिगड़लेउ, दूसर कोई ना बिगड़ले। आज तो पछतावा है कि ना हो? हाय बानी, मुंह ना देखावे लायक है, पछतावा के चक्कर में। चला जाए, जैसे लेके गल, तोपन पड़ गल बस। एकदम हमरे चक्कर आवत है। चला अम्मा, आवा।